Na twĩna ũtanu kwĩthĩa ĩnaumĩlie, yeah, lakini ĩthĩa yĩ ũkany'o kwa andũ ala angĩ. Yeah. Na nĩnasoma ka article ka ũndũ maceleb mekwĩanangĩa katika social media. Nasoma maceleb amwe maiya magangster. Na amwe makatuma makakwatwa nĩ tu scandal. Ĩĩ. Na imo matiokoze maũndũ asu as in maumie kũu. Yeah. So at least, well, though it's celeb. Ai, kina nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩla mũndũ opasia, kĩla kini wĩ celeb. Yeah, wĩ celeb, tafadhali. Tafadhali. Yeah. Ndio tavya vanze nĩnewa netwa Mercy. Yeah, yes. Na ndo mananu. Nĩnakwĩa ati, ĩvinda ĩngĩ o vandũ ya kupanda na kajam. Nĩnaumĩte kũkunywa pande kũya. Nĩwe jamaa. Aza kunywa, ai, wazi ati, ya kunywa. Ati, ti kunywa. Kũya. Ai, jamaa. Soda, no soda, ningĩ no, kana o nini. Nona kĩo kya, ndiye mũno. Nona kĩo kya theiwa. Ehe. Nĩwe, Stano? Maiza, jamaa ndĩmwĩsĩ. Nĩathie, nũndũ nĩwambĩta. Ĩĩ. Wacha nifanye utu, ũmũneenie, nĩmũkethye. Ĩĩ. Na inamũkethya. Ehe. Ambĩe, wapika ũkethye Mercy. Na ndwamwona? Nĩnamũkũlya nĩ nana no. Ambĩa nĩ fan mwenyewe wa mtandaoni. Saturday, Friday na area ya ara weme. Lolo, mloloshi. Yes. Na ine, na ine ivue. Ine ndeto tonelela vala na ndeto tonelela. Yu mloloshi. Ĩĩ, ndeto tonelela va, newe netwa ĩ, Mercy. Yes. Na ngĩkala ta ngũkĩambĩa, ndũkangenye nĩtawangania, na ingwĩsĩ, andavya ĩsyĩtwa yake, o nesa nda. Na ngiendanganga ĩngĩ, o ngĩeka ata. Akwĩta. Ambĩta. Ine kesavu sana ũketha nĩendete starehe-inĩ syakwa. Kana kwĩka maũndũ. Kana iti maũndũ asu, ĩĩ, masare asu ningĩ. Ĩĩ, kwĩka maũndũ. Ĩĩ. Na nethĩa, yani tũivitha. Yani yu tũikala maisha maitũ ithi ene. Wakilikany'a kamwana ka nthĩnĩ ti mũna nĩũkũtwaa vo. Kaa kasya vati wa nthĩ. Leo ka chapati woze. Kaa kasya vati. By the way, tũthi kana tũisaa mwene kana ketha kĩndũ kĩ ũnĩ tũkavathi. By the way, tũkaya lunch. Nũndũ kĩla saa. Ketha wana ndilikanie ko. Ndiulikana isyĩtwa, lakini kĩla saa. We, kajamaa, kajamaa, ũnĩ tũkaya vo kĩvandanĩ kwaku. Kĩla saa wĩndete Mercy ĩndĩ. By the way, tũkathi. Angũla syĩkũlyo yu. Wĩndete Mercy ĩndĩ. Tũkathi ũnĩ. Yeah. So yu manethi thile katika kĩndũ kĩu. Ka video ka. Ka video kau. Ona vamwe nako kai trend. Yeah. Ona mona masyĩtwa mo. Hebu nonie kwanza, yani za zingine no zioka cia ũtwaitũ vanu. Tũvula tũmwa. Moni tũvula tũtũ twa zamani za kale. Lakini ni kama ni safi. Kau. Kali kadem. Oh, ni mundu nini. Fulani ya zama za kale, suali. Suali. Anyway, ipinda yu, tutambia. Ipinda yu, kesa kana, kala ikindu. She was there so, so desperate. Desperate, kũu nĩyo atuma ake kũu kana? I don't know. Saa 13:39 au andũ mekala imachene. No ketha kwĩna mũndũ ũkona okĩlye simũ yake ũnyetwe lomini. Kwanza, hii simu hivyo auwe. Ona vile lomini ũnyetwe, kitu yake wengi ya chao. Titi ati ni ngwe encourage. Yeah, ti ngwe encourage. Lakini simu hivyo auwe. Wesa yithila katika, naona mũndũ na mkwata kwata no simu. Please, stay over. Yes, dear. Ĩĩ, nũndũ nĩsĩ sinema nonie ta syambĩĩe kwonanw'a nzanu. Na tũnamina nĩ, we, nĩsĩ tũkĩlya yao. We. Ehe. Na nĩkainie wathi wa mũthemba ũsu. Na nĩkatwoni sine, oh, by the way. Nĩwakethwe nĩ Musa Mũsyoki, asya kwa ngalĩko sya Musa. Ĩĩ. Ngalĩko sya Chambala. Mbita wa Chambala. Anangũnie simũ we. Ambĩa Stano. Ambĩa nĩna kwita mbesa ta king'ei. Meza itu by the way wachafuie. Na mkule king'ei kuya mbesa hata. Mbingĩ vyũ. Takazia. Meza itu no kĩachafua mbaya sana by the way. Ambĩa kikilo na kozie ndi izue. Lakini itu thiko utio tu ikuka pala ningi. Chambala ni tu thiko. Itu kuka mse kitu tembele na Stani. Ndio na kuya ba serikali tusembete. Tũtũthamĩe via Mũseveni. Yeah, so, ese tũkwete nesa. Ese oyu, ese tũmũkethesye msanii Jose. Yeah. E kũndũ kwĩtawa Embu kwa oyu. Msanii Jose, by the way, tũnaĩ nake, nethĩa no kũnene vonane nĩ vana pia. Ĩĩ, aende wa note. Ĩsu mũndũ andũ. Na aniia. Ĩĩ, ĩĩ, no kitambi, na we kwia ningĩ. Ĩngũlikana ĩ. Aile mu ya kwetu yu. Wandilikanie ĩ. Ehe. Sanii ta kanoete, na kakaiya mi, ta mu yakwĩtw'a ila mwingĩ ta walũka. Twamũvika vau. Saa 13, ehe.